بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан каки чуриялъул суннатал жалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалун ана, дов каки чурулев чияс жинца гьумер чурулаго досие суннатаб бугин абун, гьаб беразул кӀиябго рахъал, мегӀералде рахъалдехун цун кколеб рахъалги, къватӀибехун бугеб рахъалги, жинца кӀиябго рахъал чурулаго, гьаб кӀиябго кӀудияб килищалда аскӀоб бугеб килищалдалъун жинца чурулаго къварабун чуризе суннатаб бугин абун, доба хӀебецӀ бугодан халгьабизе додинаб куцалда. Досда доба беразул рагӀалда хӀебецӀ батанани, жинца доба хинщвей нахъе чӀвалеб, нехеца цӀалана, дос додинан кӀиябго килищалдалъун жинца доб кӀиябго рагӀал доб хӀебетӀаса инабиялдалъун къварабизе тӀадаб бугин абун, гьединан чуризе тӀадаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, каки чурулев чиясе каки чурун бахъинегӀан, жеги-жоги каки чурун хадуб гьабулеб дугӀа гьабулеб мехалъгицин къиблаялдехун вуссине суннатаб бугин абун. Гьединго каки чуриялъул бакьулъ щибниги хӀажат гьечӀогун кӀалъай тезеги суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги дарсил ахиралда нехеца цӀалун ана, щибниги гӀузруги гьечӀогун, каки чурун хадуб лугби рацӀцӀине карагьатаб бугин абун, рацӀцӀинчӀун тезе суннатаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «والشهادتان عقبه أي الوضوء، بحيث لا يطول فاصل عنه عرفا». Гьединго каки чурун хадуб суннатаб бугела кӀиябго шагьадат битӀизе, каки чурун хадуб суннатаб бугела. Гьеб куцалда битӀилела дос об кӀиябго шагьадат, доб каки чурун хадуб фасилаб, гьоркьоб заман халалъулареб куцалда гӀадаталда, гьоркьоб халалъизе заманги биччачӀогун, каки чурун хадуб кӀиябго шагьадат битӀизе суннатаб бугела. Гьеб ИгӀанату тӀалибиналда хъвалеб буго, цо гӀалимчияс абула жинда рагӀанин абун, жив каки чурун хадуб кӀалъалалде цевего хех гьабун, гьеб кӀиябго шагьадат битӀизе суннатаб бугин абун. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فيقول مستقبلا للقبلة، رافعا يديه وبصره إلى السماء، ولو أعمى». Цинги дов каки чурун хадув, дов каки чурарав чияс абилела, жинца къиблалдехунги вуссун, гьединго жинца жиндирго кӀиябго квералги эхеде рорхун, гьединго жинца жиндирго кӀиябго бералги зодире рорхун. Бецав чи дов вугониги, суннатаб бугела гъосие гъоб дугӀа абулеб мехалъ цинги берал эхеде рорхизе. Гьес абилела: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Дица ракӀчӀун лъан нугӀлъи абулела, жиндие гӀибадат гьабизе щибниги жо мустахӀикъаб гьечӀин абун, рекъараб гьечӀин абун, цохӀо тӀадегӀанав ва тӀадав Аллагь гурони. Аллагьасда цадахъ щибниги жо букӀунарила, кӀиго Аллагь вукӀунарила, гьединго Аллагьасда цадахъ гӀахьал жоги щибниги жо букӀунарила, гӀахьал чиги вукӀунарила. Гьединго дица ракӀчӀун лъан нугӀлъи абулела, хӀакълъунго МухӀаммад авараг صلى الله عليه وسلم Аллагьасул лагъ вугин абунги, гьединго Аллагьасул кинабниги халкъалде дин малъизе витӀарав илчи-чапар вугин абунги. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «لما روى مسلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فقال: أشهد أن لا إله إلا الله، إلى الآخر، فتحت له أبواب الجنة الثمانية، يدخل من أيها شاء». Доб «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له» абураб дугӀа дос щай абулебин абунани, щай суннатаб бугебин абунани, хӀадисазул имам, кьучӀал хӀадисал жинца хъварав Муслимица бицараб хӀадисалъ гӀоло аварагасдасан صلى الله عليه وسلم. Аварагас صلى الله عليه وسلم абунила, щив чи вугониги жинца каки чурун, каки чурун хадув жинцаги абун «أشهد أن لا إله إلا الله» абураб дугӀа ахиралде щвезегӀан. Гьеб абурав чиясин абулеб буго аварагас صلى الله عليه وسلم: «Микьалго алжаналъул нуцӀби рагьулила, бокьаралдаса мун жаниве лъугьайинги абун». Гьединан хӀадис букӀиналъе гӀоло суннатаб бугела каки чурун хадув гъоб кӀиябго шагьадат битӀизе. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «زاد الترمذي: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين». Гьанже хӀадисазул имам Тирмизи жинда абулев, гьес дов Муслимица бицараб хӀадисалде тӀаде «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله» абураб гьеб дугӀаялда тӀадеги Тирмизи абулев имамас тӀаде цӀикӀкӀин абунила «اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين» абураб дугӀа. БетӀергьан Аллагь, дуца дун гьавейила тавбу гьабулел гӀадамаздасан, гьединго, БетӀергьан Аллагь, дуца дун гьавейила рацӀцӀалъи гьарулелаздасан. Гьеб дугӀаги Тирмизияс тӀаде цӀикӀкӀин абунила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وروى الحاكم وصححه: من توضأ ثم قال: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك». Гьединго имам ХӀакимица, хӀадисазул имам ХӀакимица бицанила, гьединго гьев имам ХӀакимица гьеб бицараб хӀадисги кьучӀаблъун рикӀкӀанила. Гьес абулеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: «Щив чи вугониги, жинца каки чурун хадуб цинги жинца абун: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك», абун. БетӀеран Аллагь, дица мун вацӀцӀадавула, ай, кафурзабаца гьарулел дуе мун кӀиго, лъабго вугин абун, гъодинал сифатаздаса дица мун вацӀцӀадавулела. БетӀеран Аллагь, дуе рецц гьабиялдалъун, ай, дуе рецц гьабиялда хурхун, рецц гьабулеб хӀалалъ дица мун вацӀцӀадавулела. Лагълъи гьабизе ккун щибниги жо мустахӀикъабги гьечӀин абун дица нугӀлъиги абулела, мун гуронани, БетӀеран Аллагь. Дудасан мунагьал чуриги дица тӀалаб гьабула тавбу абун дуде дунги вуссунайин абун, гьединан абилила каки чурулев чияс. Гьединан абун хъайин хъвалеб буго Зайнуддиница гьеб хӀадисалъул ХӀакимица жиб бицараб: «كتب في رق ثم طبع بطابع فلم يكسر إلى يوم القيامة». Гьагъаб «سبحانك اللهم وبحمدك» абураб гьеб дугӀа цӀаларав чи каки чурун хадуб, Аллагьасила цо кожани кагъат тӀамачалда гьагъас абураб рагӀи хъвалила, гьагъаб дугӀа хъвалила, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас печать кьабулеб жоялдалъун гьагъаб кагътида печать кьабулила, цинги къиямасеб къо чӀезегӀан гьагъаб кагъат бекуларила, гьагъаб кагъаталда хъвараб жо бекуларила. Бекиялъул магӀна щибилан абунани, Зайнуддиница гьехие баян абулеб буго: «أي لم يتطرق إليه إبطال كما صح حتى يرى ثوابه العظيم». Ай, бекиялъул магӀна щибин абунани, доб кожани кагъаталда Аллагьас дос абураб гьагъаб дугӀа хъвараб мехалъ къиямасеб къо чӀезегӀан бекуларин абураб жоялъул магӀна щибилан абунани, ай, доб Аллагьас хъвараб жоялда тӀаде, дос абураб дугӀаялда тӀаде, къиямасеб къоялъ доб дугӀа хвезабулеб жо бачӀунарила тӀаде. Гьединан кьучӀаб куцалда хӀадис бачӀараб гӀадинан, доб каки чурун хадуб гьагъаб дугӀа абурав чиясда гъоб дугӀаялъул кӀудияб кири жинда бихьизегӀан, дос доб абураб дугӀа хъвараб мехалъ доб къиямасеб къо чӀезегӀан хвезе гьечӀила, хвезабуларила цониги жоялъ. ИгӀанаталдасан хвезе гьабуларин абураб жоялъул магӀна бичӀчӀулеб буго, дов чи цӀунизе вугила Аллагьас къиямасеб къо чӀезегӀан ислам жинца босарав, дов исламалдаса вуссиналдаса, кафурлъиялдаса дов цӀунизе вугилайин абураб магӀна бугила къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьесда жиндирго доб абураб дугӀаялъул кӀудияб тӀадегӀанаб кири бихьизегӀан. Хадусанги хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ثم يصلي ويسلم على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد». Цинги гьагъаб дугӀа абун хадуб, каки чурун хадуб нехеца гьабсагӀат цӀалун: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك». Гьеб дугӀа абурав чияс гьелдаса хадуб аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде салат-салам битӀилила. «اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد» абун, гьединан аварагасдеги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдеги гьесул агьлуялдеги салат-салам битӀилила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويقرأ إنا أنزلناه ثلاثا كذلك بلا رفع يد». Гьединго гьагъаб дугӀа абун хадуб каки чурун вахъарав чияс цӀалилила: «إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر» абураб сура цӀалилила лъабго нухалъ. Гьединго, гьедингойин абиялъул магӀна кколеб буго къиблалдехун вуссун гьеб «إنا أنزلناه» ва лъабго нухалъ цӀалилила. Кверзалги жинца зодире рорхичӀогун, гьединго ИгӀанаталда хъвалеб буго бералги жинца рорхиларила. ИгӀанаталда хъвалеб буго суннатаб бугин абун, гьеб «إنا أنزلناه» цӀалун хадуб абизе суннатаб бугила дугӀа: «اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك في رزقي ولا تفتني بما زويت عني» абун гьеб дугӀа абизеги суннатаб бугила, «إنا أنزلناه»-ги цӀалун каки чурун вахъарав чияс. Дуца, БетӀеран Аллагь, дир мунагьал чурейила, дуца дир рукъалъулъ гӀатӀилъиги гьабейила, дуца дир ризкъиялда баракатги лъезабейила, дуца дун балагьалде, фитнаялдаги ккезавугейила, дуца дида тӀаса инабураб жоялдалъунин абун. Гьединан абизеги суннатаб бугин хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гьеб дугӀа цӀализе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.